也就，哇，從Pangkep碼頭過Kasi碼頭，Kasi大橋碼頭到下轉Pangkep Penjajep碼頭，也過到半海里，海里半公里有風有湧，好彩毋會恁大風湧呀，恁天天恁好過。𠊎都想到，在經書啊，有耶穌个門徒啊，12門徒過去个道啊，又變到大風湧。哇，佢个門徒啊，攏總都恁高興講出海生死，因為佢兜出五個人呀，佢兜儕只有佢个能力來去控制佢个船，變到大風湧，佢个水都泡落船肚，佢兜不聽，無本事控制，佢兜吵耶穌在个船底船肚个啲睡目，船肚个啲睡目，佢吵佢，耶穌一䟘。佢喊个个風湧恬樣，像天樣个風湧都還恬。耶穌个口話一出，佢个命令一出，風湧都還恬。麼个意思呢？自家啊，在生活中啊，雖然自家有信主有上帝啊，就在自家个生活中啊，但係還有風湧。風湧麼个意思啊？都係各樣各樣个問題，可以來到自家个問題，來到自家个生命中。但係自家有上帝个人，自家來到上帝个面前，自家求上帝，上帝能夠到自家个心中裡放定來，放恬來，意思麼个放定來，自家能夠禱告，能夠求主，尋佢救，求佢tolong，尋佢幫助，幫助自家。係講上帝也幫助自家，𠊎相信佢講自家个心中裡放定來，佢自家能夠得到開路，佢能帶自家去得勝个路，asal自家心中放定來。但係呢，因為呢，風湧佢命令都還恬，毋會講自家个問題，自家也在上帝个面前，命令都曉恬，意思係講，佢能帶自家去得勝个路呀。風湧還驚上帝个命令，apalagi這世間裡底个所有自家經過个問題，自家還能在上帝个方面能夠控制，能夠理，因為佢全能个主，無有講無可能對於上帝。Makanya自家打開心，信任上帝，做自家个救主。風湧來到自家个生活中，能夠恬；問題來到自家个生活中，能夠恬，能夠有得勝个路好行。𠊎禱告，係講攏總人聽這个福音，係謙卑，求上帝落自家心中，求佢做自家个救主，請佢做自家个天父，自家得到佢个救，得到佢个tolong，得到佢个同在。意思來講啊，自家求佢，佢能夠tolong自家去每个生死、每个苦衷，有路好行，有得勝个路好得。所以上帝耶穌基督个名，𠊎禱告分攏總人得到佢个恩典。哈利路亞，阿門。